بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میر بہرام لہڑی کنا پن ءِ، ای اسہ سوشل ایکٹیوسٹ اسے اٹ، اوڑتون کہ ارے اسہ ماہر نفسیات اسے اٹ۔ کل آن مالو ای بلوچستان میڈیا نما بھاز بھاز ای منت وار اٹ۔ ہندن کہ پد ئنا ہفتہ ٹی کہ ارے انت ٹی لوڑ کاریز سریاب لائبریری نا کہ ارے، اوٹی کہ ارے نیاڑی تا اسہ انت اسے افتتاح کننگا ہال ئنا، میر اورنگزیب بادینی صاحب ڈی سی کوئٹہ۔ ہندن کہ ارے ارٹمیکو داسہ دا قدم ءِ کہ سریاب کسٹم ٹی کہ ارے اسہ لائبریری نا کہ ارے افتتاح اس کننگا۔ اوڑان مالو کہ ارے دا اسہ لیویز نا انڈر ٹی اسکہ، داسہ کہ ارے دا اسہ ایجوکیشن اور تعلیم نا اور لکھنگ اور خواننگ نا کنڈا دا اسہ بھاز اہم ءُ اقدام اسے ڈی سی اور خاص کر ایڈمنسٹریشن نا۔ اوکہ ننا اینو آن مالو کہ اخس کہ طلبہ آک اسرہ، اخس کہ ننا نوجوان آک اسرہ کہ دا کنڈا تعلیم نا کنڈا اوتا ہچو اسہ توجہ اس الوکہ۔ دا لوڑ کاریز لائبریری اور اوڑکے اوار دا کسٹم لائبریری کہ ارے دا اسہ بھاز اہم ءُ اسہ قدم اسے۔ او کہ ننے نوجوان آتے اسہ ہندنو کسر اسے آ شاغک کہ اوتا مستقبل بھاز روشن ءِ اور کہ ارے مستقبل ٹی کہ ارے بھاز کامیابی کہ ارے دا تعلیمی اور دا سلسلہ نا وجہ غان۔ سریاب فورم نا کنڈان اینو کہ نم تینٹ خنارے دا انوگریشن مس، منیر بادینی صاحب ایکس جو ہے بیوروکریٹس اس اسکہ، اوڑان علاوہ کہ دا ننا بھاز اہم ءُ شخصیت آک بسر داڑے ہیت کریر۔ ہر بندغ بسکہ، نادرور بڑیچ صاحب کہ دا بی آر ایس پی نا سی ای او ءِ، او ہم بس ہنداڑے ہیت کرے۔ او سریاب اینو آن مست کہ داسہ ہم نم کہ ارے ہُررے پیشن علاقہ ٹی کہ کارے، پنجاب ٹی یا سرحد ٹی یا پین علاقہ تیٹی کارے، اوڑے مخلوق کہ ارے سریاب ءِ اور خاص کر بلوچستان ءِ اسہ پسماندہ ءُ اور کہ ارے بھاز اسہ جاہل ءُ اور کہ بھاز بیکورڈ ءُ علاقہ سے سمجھرہ۔ تو نن اینو نا دا لائبریری نا، اینو نا مخلوق نا بننگ نا دا اسہ بھاز اسہ ثبوت اس تننگ انگ ٹی ءِ کہ نن، کہ سریاب نا مخلوق کہ ارے نن تعلیم پسند ہم ارین اور کہ ارے نن خواہنہ مونی بننگ۔ ننے کل آن بھاز انگا اہم انگا ہیت دادے کہ ننے توجہ تننگ، ننا کہ اخس کہ ننا انتاکو، ضروریات آکو، خاص کر اوتا کنڈا اگر مینجمنٹ اور کہ آرگنائزیشنز آک توجہ ایتر، نن کہ ارے ایلو قوم آتیتون اور کہ ارے ایلو علاقہ آتیتون، ایلو صوبہ آتیتون ہندن مقابلہ کننگ کینہ کہ ہندن ایلو علاقہ والا کننگ ٹی ءُ۔ ای تو ہندا نما فورم ءِ تھرو ٹی ہندا پیغام ایتوہ تے کہ دا کسٹم لائبریری اور علاوہ کہ ارے لوڑ کاریز لائبریری دا ملنگانے۔ نوجوان آک ببو تینا کہ ارے وخت ءِ کہ ہندن ضائع کپبو، تڑ آتیا تولنگ آتیا، لوڈو گوازنگ، سنوکر کلب آتا تہٹی اور علاوہ کہ ارے ویڈیوز، موبائل نا زی آ چیٹ کننگ آن بھاز زبردست جوان ءِ کہ نم ببو داڑے لائبریری تیٹی کتاب آتے خوانبو، کتاب آتیان کہ ارے نم سبق حاصل کبرو، اوڑان کہ علاوہ تینا مستقبل نا کنڈا جوانو قدم اس ہرفبو۔ نما بھاز بھاز مہربانی۔